Halo. Assalamualaikum. Tabe nggomi doho? Ake wunga doho lao Pardo doho aka tempat nongkrong kai. Mai ni. Oh, iyo ra. Ngena, nahu ma lao ede dei. Iyo ra, rocia. Iyo ra. Ngena, nahu ma lao ede dei. Hai. Arim gaga. Coro-coro mbuda mpa wa'u ke ni. Ne'e lao tabe, amania? Ne'e lao aka uma lenga, amancawa e. Kalo ndede si mada ma otom, sa'e. Kalo ndede si oto nahu aka uma lenga, amancawa. Iyo ra. Idae, caru ake ni, coro-coro mbuda, ira, sena nawa ake ni. De, ake la Maga. De, ake sia re. Lembo ade amancawa e, terima kasih wa'ura otom nahu re. Iyo ra, mada ma lao wa'u. Iyo ra, terima kasih re. De, bune aim mbuda, Maga? Aina ngango, aina ngango. Nahu kandede, kesempatan aku hari kan. Oh, iyo. Bagus, bagus, bagus. Doh, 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 doh. Oh, nahu bade, bade. Oh, coro-coro mbuda pala ita kampo da wa'un re. Ne'e karingu mada, caru, caru, caru. Oi, Maga, arim, arim. Ake tikim, ake tikim. Mai, mada ma otom dula wali. Ira ari e, kana kejam nahu ma mbuda ari e, ira e, ira e, wara pili alai, Ruma e, bune ke, bune ke alai. Ira e, da pili, tabe si ma'u ke nahu, amancawa? Wati e, cuma ndei lapa, mai ta dula. Mu iu jara re ni. Ira e, da pili sinci ade karingu dou ngena re, wara pili sarumbu ku e, edi ku e, ira e. Pili poda, ira. Ede si wati lompa karingu angi, wa'ur si bade ba dou, iha ndaim.